काओ लिपण का भाई जी, वादरा वी रा, पाणी आवारी को वी रो, तो अणी रायड़ा का बगदा में वादी मेल दो कोनी काओ। ए, कोई कोई लई जागा, अने तो पया दई जागा, कई वादी मेल री तू, हैं? कोई पाणी आवारी को वी रो, आखो साल पाणी नी पड़ियो एस तो, वादरा ज भले व्या है। घबरा मत, पया आगा अणका। ओ, कोई पया नी आवे अणका तो। कोई गाया के भैंसा कोई खावे का नी बगदा है। ओ, रायड़ा का बगदा है तो पोर भले लई गया था, लई जावा वाला है। एस कोई पूछवा नी आयो, डेढ़ महीनो हो गयो अब रायड़ो खाड़ा ने। अरे, कोई आई जागा, आखो उनारो पड़ियो, पया देवा रा गंज आगा ने लई जावा वाला। अरे, 700-800 रुपया वीघा थी कम से कम 3 वीघा को है यो। अरे, 2500 खान रुपया को पड़ेगा यो, कई छोड़ ने वादी मिला रही। अरे काकसा, रायड़ा को बगदो देणो है कई? हाँ रे भाई, देणो तो है। कतरा रुपया देगा? 3 वीघा को है यो। अरे काकसा, 3 वीघा को है तो 1500 रुपया दई दूंगा, 500 रुपया वीघा में ली रो हूं पर। अरे 500 कई वे रे, 700-800 तो पहले ही दूसरा लगाई है दो-तीन बार अणका। है, थारे मने भावे तो जा 2900 रुपया दई दीजे, यो 3 वीघा को है। ओ काकसा, अरे 700-800 कुण लगाई गयो सो? अरे कोई पूछी नी रो तो बगदा है तो, बगदा तो अबार 2-4 दन का अबार भाव बढ़िया है बगदा का। अरे अबे आई रहा है पया, नी तो पहले तो मी 250 ने 300 रुपया वीघा में भरियो माने। अरे अबार एकदम भाव बढ़ियो बगदा को, तो मी कई वां 500 ने 450 रुपया वीघो दई रहा है। थाको मन वे तो 550 रुपया वीघा में भर लूं, बोलो थी को तो 3 वीघा को। ए, 900 रुपया वीघा थी कम में दऊं कोनी मूं, थारे पटे तो लई जा, नी तो जा तू। थारे वे विचार तो पूछ्या, हे मी घंटो खान यां खेते। वे तो ट्रैक्टर ट्राली लीने आई जा, 900 रुपया वीघा में थारो मन वे तो। अरे काकसा, थी तो घणा पया वताई रिया है, अतरा पया में तो नी लेवा मागा थी। हाँ, पर थी डब जाओ, घंटो खान वाट नाल लो। अरे, मारे हंडेदार है, मारे पार्टनर, वने पूछी लूं मूं। ने थोड़ा खान थाए कम करना पड़ा, थोड़ा खान में बढ़े दा भले। पर मूं, थाका नंबर दो, थाए फोन लगई दूंगा अबार घंटा खान के में। ये पण की भाई, थारा मोबाइल नंबर दे तो, मारा फोन तो घर में जाए, मूं मारे तो चार्ज ही नी वी रो, सॉकेट खराब वी री उनकी। ए भाई, अणके मोबाइल पे लगाई दीजे, मैं यहाँ से नंबर बोल उतावरी, ये लिखे जावे काम करनो उनके। हाँ, लिखो, 98 26 13। हाँ, 98 26 13, आगे बोलो। कई आगे बोले, सब नंबर बोलने के दर्शका थी फोन लगवाणो कई? अरे मालूम पड़ी गई तो सब। जा, अबे लगाई दीजे फोन। काओ लिपण का भाई जी, हाऊ रियो थाने वादी नी मेली। अरे, पया आई जागा अणका तो। अरे, मो तो मालूम है, बगदा को कई नी वगड़े, पड़्यो रेण दो खेत में, पया आज नी तो काले आगा। कर भाई प्रभु, अरे, यो रायड़ा को बगदो देणो है कई? अरे, मारे पा है एक आदमी, तू के तो मूं देवाड़ दूं फोन लगाई ने वने। देणो तो है, पर पया नी आई रहा अबार बके, थोड़ा महीनो खान पड़े रेण दो। ओ, कई वां अबार तो 600 रुपया वीघा ती ली रहा है, मारो मन कोनी अतरा कम में देवा को, कई नी दूं तो अबार। ओ, 1000 खान रुपया आगा जी दूंगा हूं तो। अरे, 600 रुपया वीघा तो खूब दई रहा है। कई तू अणी बगदाए पकड़ी ने बैठो, यां पाणी वरवारी को वी रो, वगड़ी जायो। वादी मेलनी पड़ेगा इनमें। दई दे, 600 तो हो वही रे, ले। तू के तो 650 का पया देवाड़ दूं, है मारे पा एक आदमी। अरे 650 में बगदो नी आगा काकसा। तो विचार वे, तो 1000 रुपया ती कम में नी दूंगा मूं। पूछी लो हमें वरा है। अरे, 1000 ने 900 ने ई तो नी आवे पया। तो देख, तू गाम को घर को आदमी है, तो थारे 850 रुपया देवाड़ दूं वीघा का। अरे, 850 तो घणा वे ही तो, गाम में कणी नी मजा अता रुपया। बोल, अबार ट्रैक्टर ट्राली उबी करी दूं मैं यां, ने पया नगद, ढेर भरवा ती पेला। अरे ओ काकसा, अरे 900 तो नी देवागा वीघा का, ने थाको मन वे तो 800 रुपया वीघा में मूं भर लूं। ए भाई, मारी बात चाल री है, तू के यो विषय, 850 तो मने लगाई दिया ने, मारी बोली देखी ने थने 800 कर दिया, इतरू चाले ना, ना। फिर थारे तू जां बोली लगावे, वां मूं वगाड़ूँ फिर भाव, हाँ। अरे काको जी, 1 घंटा पहला मूं आई गयो यां, लगाई गयो पया। थाकी बोली, मारे कई काम थी, भले 1000 में लो ने भले थी 500 में लो, थाके जमे तो। मारी रेट मने बता दिया ना, 800। अरे अणी बगदा का 800 कई रे, 900 दूंगा मूं। थू कुण या लेवा वारो? मारे परिवार को आदमी है। अरे 950 मूं दूंगा बा, पहला मूं आयो तो यां। अरे बात को सवाल है रे, 1000 में मूं भरूंगा, अभी तू चाली पड़ यां थी। अरे बगदा की अशी कमी नी आई गई, थी बा पया पे पया बढ़ाई रिया है। घणो मली रियो है। वाह, लई लो थी 1000 में। खूब बगदो है, सारी आड़ी बगदो ही बगदो पड़ियो है। प्रभु, मूं मोकली रो आदमी है। 1000 रुपया मूं बनाऊं देई गयो। ओ मारी माता बाई, काओ, अणी बगदा का 3000 रुपया ही रे। मूं घंटा खान पेला 3000 रुपया में वादी मिलाई गिरी थी। ओ मारा बा। अरे रावो खाड़ियो आपा ने, रावा की मशीन का पया फ्री वई जाएगा आपड़े, अणी बगदा ती।